بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں تہاݙا اپݨا میزبان رضوان قلندری اور تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی اور خبر شامل کرینے ملتان۔ ایس ڈی پی سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے خواتین چیف کوآرڈینیٹر ایس ڈی پی سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی میڈم ہانیہ خان، سݨدے ہیں انہاں دی زبانی اے کیا آہدن اور اے ڳالھ مہاڑ کریندے پئن عید دے حوالے دے نال اور اپݨی سرائیکی پارٹی دے حوالے دے نال۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی دے چیف کوآرڈینیٹر ہانیہ خان تے تمام میرے وسیب زادے وسیب زادیاں کوں، نالے پورے پاکستان کوں عید دے ڈھیروں خوشیاں مبارک تھیون۔ نال میں تہاکوں بھرپور سلام آکھساں، لکھ ست بسم اللہ آکھساں، لکھ بسم اللہ آکھساں تہاکوں۔ تے جیویں تساں سارے ڄاݨدے ہو کہ کراچی دا سانحہ تھئے، ایں وجہ توں اساں اپݨے ایس ڈی پی پارٹی دے جیڑھے اتھاں اساں جیڑھی عید ہے، انہیں خوشیاں اساں، عید ملن دے خوشیاں جیڑھے ہن، اساں بھرپور طریقے نال نہیں منائے، کیونکہ اساں انہاں شہیداں نال اساں ݙکھ سکھ کے شمار ہاسے۔ ساکوں انہاں دے ݙکھ سکھ دا احساس ہے، جیویں کہ اتنے سالاں توں اساں ہر اپݨے بھیݨ بھرا دے ݙکھ سکھ تے انہاں دے ساتھ ہیسے، انہاں شانہ بشانہ چلدے پئے سے۔ ایں طرح ہی ہݨ بھی اساں انہاں دے ساتھ ہیسے، انہاں شانہ بشانہ چلدے پئے۔ انشاءاللہ اساں جے تئیں ساݙی زندگی اللہ پاک رکھیسی، اساں اپݨے بھیݨیں بھراواں دا ساتھ ݙیسوں، انہاں دے نال رہسوں، انہاں دے ݙکھ سکھ وچ انہاں دے نال رہسوں۔ تے ایں عید دے خوشی ہے، تساں اپݨے جیڑھے کرونا وائرس دے جیڑھے جراثیم پھیلن، تساں انہاں کوں نہ بھلو، عید تاں ول وی آویسی، تساں ول ول نہیں آوݨا۔ تے تساں احتیاطی تدابیر تے ول ول عمل کرو، تساں اپݨے پیاراں کوں تھوڑا وقفہ رکھو، لیکن تساں زیادہ وقفہ ہی نہ رکھو۔ مزید اساں بہت سارے ویڈیوز ݙٹھے سے جتھاں بازار پورے بھرے پئے ہن۔ جنہاں جنہاں کوں 12000 روپے ݙتے حکومت نے، انہاں نے بازار وچ ونڄ کے خریداری کیتے، خریداری کرو، لیکن تساں کرونا کوں وی ݙیکھو کہ تہاݙی جان کولوں ودھ کے تاں بازار شاپنگ کوئی نہیں نا۔ تے تساں ایں شے دا تھوڑا خیال رکھو، اپݨے کول تھوڑا وقفہ رکھو۔ نالے اساں ٻہوں ہی ساکوں غمزدہ ہیسے اساں کہ جیڑھا سانحہ ہے کراچی اچ تھئے سانحہ، تے اساں ٻہوں زیادہ اساں انہیں شہیداں دے والدین کیتے اساں دعا کریندے ہیں کہ اللہ پاک انہاں کوں ہمت حوصلہ ݙیوے۔ اللہ پاک انہاں جیڑھے شہید تھئن، انہاں کوں اللہ پاک مغفرت کرے انہاں دی۔ تے پی آئی اے نال وی اساں اے درخواست کریسوں کہ تھوڑا کو بھی احتیاط برتا کرن۔ اے جیڑھے سانحے ہن ول ول نہ تھیون، کیونکہ اگر اے سانحے دوبارہ تھیوݨ لڳ ڳئے تاں جیڑھا ساݙے پاکستان دی عوام ہے، او اتھاں سفر کرݨا تاں دور، انہیں سوچݨ دے بارے اچ بھی او سوچ کے او ٻہوں زیادہ انہیں اچ نا خوف زدہ تھیسی تے او کہہ نہ کریسی سفر۔ تے انہاں نال میں تہاݙے کول اجازت چاہساں، جے تئیں رات اندھاری آسی، جنگ ساری جاری آسی۔ شکریہ۔ ہیلو گائز، سبسکرائب کریں میرے اس چینل کو اور پاس میں بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو مل سکیں میری اپڈیٹس سب سے پہلے۔